ခါလေးလည်း နားထောင်မိတယ်။ အဲ့ဒါ ရမ်ဇန်မှာ ရှိသမျှ ချွတ်ယွင်းချက်အားလုံးကို အလ္လာဟ်ဖယ်ရှားပြီး အလ္လာဟ်ရှင်မြတ်ရဲ့ အသနားမှုနဲ့ပဲ၊ ကျွန်တော်တို့တော်လို့ ကျွန်တော်တို့ကောင်းလို့ ကျွန်တော်တို့ဖတ်လိုက်လို့ မဟုတ်ဘူး ယာအလ္လာဟ်၊ အလ္လာဟ် တောင်ဖီက်ပေးလို့၊ အလ္လာဟ် တောင်ဖီက်ပေးလို့။ အဲ့ဒါကြောင့် အီမန်ကြီး ခန္ဓာ၊ အီမန်က ကလအ ခန္ဓာ သုံးခုရှိပါတယ်တဲ့။ နံပါတ်တစ် အမလ်တိုင်း အမလ်တိုင်းမှာ တစ် နီယတ်လုပ်ရမှာက اللہ کی توفیق سے میں نے عبادت کیا۔ နံပါတ်တစ် တစ်ခါတည်း ချိုးပစ်လိုက် တကဗ္ဗုရ် မာနအားလုံးကို။ یا اللہ، میں نے جو عبادت کیا ہے، یا اللہ، میں نے جو روزہ رکھا ہے، یا اللہ، جو میں افطاری کر رہا ہوں، زکوٰۃ دے رہا ہوں، فطرہ دے رہا ہوں، یا اللہ، سب تیری ہی توفیق سے دیتا ہوں، یا اللہ، میں کچھ بھی نہیں۔ နံပါတ်တစ် ဒါ အီမန်ကို ဝိုင်းရံထားတဲ့ ခန္ဓာကြီးသုံးခုတဲ့။ နံပါတ်နှစ် ယာအလ္လာဟ် ဒီအမလ်ရဲ့ ကုသိုလ် အလ္လာဟ်ချီးမြှင့်မယ့်အတိုင်း တစ်ခုမကျန်ကို သဝါဗ် လိုလားပါ၏။ ယာအလ္လာဟ် ရိုဇာရဲ့ သဝါဗ်၊ ယာအလ္လာဟ် တရာဝီရဲ့ သဝါဗ်၊ ယာအလ္လာဟ် ဇကာတ် ဖစ်တရာရဲ့ သဝါဗ် အတိုင်းနဲ့ အလွန်လိုပါ၏။ တကယ်လိုပါ၏။ အဲ့ဒီလိုလားမှုကို ပြင်းပြင်းပြပြ အလ္လာဟ်ကိုပြ၊ အလ္လာဟ်က သိပ်ကြိုက်၊ အလ္လာဟ်က သူတောင်းစားပုံစံကို အကြိုက်ဆုံး။ ဗန္ဒာက အလ္လာဟ်ကို ဘယ်လောက် သူတောင်းစားပုံစံပြမယ်၊ အလ္လာဟ်ရဲ့ ကိဗ်ရ်၊ တကဗ္ဗုရ်၊ ဖခ်ရ်၊ အလ္လာဟ်ပဲပိုင်၊ အလ္လာဟ်က ပိုပြီးသနားတယ်။ အဲ့တော့ အမလ်တိုင်း အမလ်တိုင်းရဲ့ ခန္ဓာကြီးနှစ်က ကုသိုလ်သဝါဗ် အလ္လာဟ်အတွက်ယူနေတယ်။ နံပါတ်သုံး အမလ်တိုင်း အမလ်တိုင်း ဘယ်သူအတွက်လုပ်လဲ၊ اللہ راضی ہونے کے لیے ဒါပဲ။ အခုကောင်းမှုအားလုံးက ဘယ်သူအတွက်လုပ်လဲ၊ အလ္လာဟ်ရာဇီဖြစ်ဖို့။ အဲ့တော့ သူတော်စင်တို့ ထပ်လောင်းသတိပေးချင်တယ်၊ မေတ္တာရပ်ချင်တယ်။ ဒီရက်ရဲ့ အစ်ဖ်တာရီအချိန်လေးမှာ အနည်းဆုံး အစ်ဖ်တာရီဝိုင်းကို ထိုင်လိုက်ပြီဆိုတဲ့ အချိန်ကျရင် အထူးတောင်းပန်တယ်ခင်ဗျာ၊ အထူးတောင်းပန်တယ်။ စကားလေးများ မပြောကြပါနဲ့၊ နေ့စဉ်ပြောခဲ့တယ် သူတော်စင်တို့။ အရေးကြီးတဲ့စကားလည်း မပြောပါနဲ့၊ ဒီနေ့တစ်ရက်၊ ဒီနေ့တစ်ရက် ကိုယ့်ကိုယ်အတွက် အားလုံးအတွက် တောင်ဗာလေး ဖတ်ကြပါ၊ တောင်ဗာလေး ဖတ်ကြပါ။ အလ္လာဟ်ရှင်မြတ် ဒီနေ့ ဒီအချိန် ဒီအခါလေးရဲ့ ဒီအစ်ဖ်တာရီအချိန်ရဲ့ မင်္ဂလာ ဘရကတ်နဲ့ အလ္လာဟ်ရှင်မြတ် ကျွန်တော်တို့အားလုံးကို တောင်ဗာလည်းလုပ်နိုင်တဲ့ တောင်ဖီက် ချီးမြှင့်တော်မူပါစေ။ ပြီးရင် လမြတ် ရမ်ဇန်၏ ချီးမြှင့်မှု တစ်ခုမကျန်ကိုလည်း အပြည့်အဝ ကျွန်တော်မျိုး အွမ္မတ် အားလုံးကို ချီးမြှင့်ပေးသနားတော်မူပါစေ။ သူတော်စင်တို့ မနေ့က အမေဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကို ပြောပြီးတော့ ဒီနေ့ အဖေဆိုတဲ့အကြောင်းကိုတော့ နည်းနည်းလေး ပြောပြမယ်ခင်ဗျာ။ အဖေဆိုတာလည်း ကောင်းတယ်ခင်ဗျာ၊ အရမ်းကောင်းတာ။ ဒါပေမဲ့ အဖေဆိုလို့ရှိရင် ဘာနဲ့မှမတူဘူး။ ဆိုတော့ အဲ့မှာထိုင်နေတာ အကုန်လုံးက အဖေဖြစ်ပြီးပြီ၊ အဖေဖြစ်မယ်၊ အဖေဖြစ်ပြီးပြီ၊ အဖေဖြစ်မယ်။ အချို့ကလည်း အဖေဖြစ်ဖို့ကြောက်တယ်။ အဖေဖြစ်ဖို့ကြောက်တယ်။ ဘာကြောင့်ကြောက်လဲ။ ဘယ်၊ ရဆူလုလ္လာဟ် ဆလ္လလ္လာဟု အလိုင်ဟိ ဝဆလ္လမ် ဆီလာပြီးတော့ ဆဟာဘီတွေမေးတယ်၊ ယာရဆူလလ္လာဟ် ကျွန်တော်တို့ အားရှိတယ်။ ဘယ်၊ အားရှိတော့ ဘာလုပ်မလဲ။ အားရှိတော့ နီကာဖတ်မယ်။ အဲ့ဒီဘက် နီကာဖတ်တာမှန်တယ်။ သူနဲ့ပတ်သက်တာ ဘာရှိလဲ။ မဟ်ရ်ပေးဖို့ရှိလား။ မရှိဘူး။ အချာဘိုက်၊ သူ့ကို ရှာဒီလုပ်ပြီးလို့ အိမ်လေးတစ်အိမ်၊ တဲလေးတစ်တဲလောက် ရှိလား။ အိမ်တစ်အိမ်လေးရှိလား။ မရှိဘူး ယာရဆူလလ္လာဟ်။ အချာ၊ သူစားဖို့သောက်ဖို့၊ မင်းလည်းစားမယ်၊ သူလည်းစားမယ်၊ ကျွေးဖို့ဟောချာ၊ မရှိဘူး ယာရဆူလလ္လာဟ်။ ကျွေးဖို့လည်းမရှိ။ အချာဘိုက်၊ တစ်ခါလေး အဝတ်အစားဟောင်းနွမ်းသွားလို့ရှိရင် အဝတ်အစားဝယ်ပေးရမှာ ပိုက်ဆံရှိ၊ ဒါလည်းမရှိဘူး ယာရဆူလလ္လာဟ်။ အရေ၊ နောက် နေမကောင်းရင် ပြု၊ သူ့ကိုကုသဖို့၊ ဒါလည်းမရှိဘူးတဲ့။ အဲ့တော့ ဘာလုပ်ဦးမလဲ။ ယူမယ်တဲ့။ အဲ့တော့ ယူမယ်ဆိုတော့ ဘယ်လိုလုပ်ယူမလဲ။ မဟ်ရ်ပေးရမှာ ဖရတ်၊ ထမင်းကျွေးရမှာ ဖရတ်၊ အိမ်အလွတ်ထားရမှာ ဖရတ်၊ နေမကောင်းရင် ကုသရမှာ ဖရတ်၊ တကယ် ဖရတ်တွေ။ အဲ့တော့ ဘယ်လိုလုပ် မယူမှာလဲ။ သူတို့ပဲ လျှောက်ပြန်ပြောတယ်။ ဒီလိုဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ဟာ ဖြတ်ပစ်လိုက်၊ ခစီလုပ်လိုက်။ တကယ်ခင်ဗျ၊ ရှရီအတ်က အဲ့လောက်ထိ တိတိကျကျ မနိုင်ရင်မလုပ်၊ ဒုက္ခ၊ ကိုယ်တစ်ခုပဲသိတယ်၊ ရမယ်၊ ယူမယ်၊ လုပ်မယ်၊ အကျွေးမယ်၊ မွေးမယ်၊ ထားမယ်၊ ပြုမယ်၊ ဘာမှမသိ။ သူတို့ခင်ဗျာလေးတွေက အပြင်ကိုထွက်၊ ရှာ၊ ပြု၊ ဒီအလုပ်မလုပ်။ ရှရီအတ်က လုံးဝမကြိုက်ဘူး။ အဲ့တော့ ကာပြားတွေက ဘာလုပ်ရမလဲ။ အဲ့လိုပဲ တောင်းကြရင် အရင်ဆုံး ပိုက်ဆံစု၊ စု၊ စု၊ စုလို့မှ စုလို့မရရင် ရိုဇာထား၊ ထား၊ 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 ဟိုကိစ္စကြီးကို ဖျော်၊ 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 ဖျော်ချလိုက်။ ရိုဇာထားပြီးတော့ ဖျော်လိုက်။ အဲ့တော့ အစမှာ သူတော်စင်တို့၊ အဖေဆိုတဲ့အဖေက၊ အစလိုက်တဲ့အစက၊ ရှရီအတ်က အမိန့်ရှိနေတာက၊ ဘတ်ချာဆိုတဲ့ သားသမီးသည်တဲ့၊ جزوِ بدن ہے، ကိုယ်ခန္ဓာထဲက အသားတုံးတစ်တုံးဖြစ်တယ်။ ဒါ ရှရီအတ်ပြောနေတာနော်။ بچہ جو ہے اس باپ کا، ماں کا جزوِ بدن ہے۔ اور یہ بچہ محبت آفرین ملاپ سے پیدا ہوا۔ အလွန်အတိုင်းနဲ့ အလွန်ချစ်ခင်လွန်းပြီး ပေါင်းသင်းပြီး ပေါ်ထွန်းလာတယ်။ اور یہ ملاپ اس طرح کہ آئندہ نسل پاکیزہ بن سکے۔ ဒီတွေ့ဆုံခြင်းသည်၊ ကလေးဖြစ်လာခြင်းသည် အလွန်သန့်ရှင်းစင်ကြယ်ခြင်းကို သတိထားပါ။ အဲ့ဒီအကြောင်းလေးတွေက ဒီအနာဒါနဲ့ ဒီနေရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ပြောမယ့်အချက်အလက်တွေက ဘွင်းဘွင်းပြောရင် ပြောမယ်၊ ဒီမူလီဆပ်က နှာဘူးတဲ့ဆိုရင် မူစီဘတ်။ ရှရီအတ်စကားကိုလည်း မပြောအောင်။ ဒီမင်ဘာပေါ်မှာ ရှရီအတ်စကား၊ ကုရ်အာန်စကား၊ ဟဒီးစ်စကားဆို သူတော်စင်တို့ အသင့်အသင့်တော့ ပြောလိုက်မယ်ခင်ဗျာ။ သဘောပေါက်နိုင်ရင်လည်း ကြိုးစားပေါ့။ ဒီကဏ္ဍကိုဖွင့်ဖို့ အလွန်ခက်တယ်။ ရှရီအတ်စကားနဲ့ ဖွင့်လို့တော့ရတယ်။ ဒါပေမဲ့ တော်တော်လေးခက်တယ်။ آئندہ نسل تمہارے دو کے ملاپ سے پاکیزہ نسل ہونے کے لیے تم باپ کے اوپر دارومدار ہے۔ မင်းဖအေဆိုတဲ့ဖအေ၊ မွေးထွက်လာမဲ့ကလေး အလွန်သန့်တဲ့၊ ရှင်းတဲ့၊ ကင်းတဲ့၊ လှတဲ့ဆိုတာ မင်းဖအေပေါ်မှာ မူတည်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မို့လို့ ရှရီအတ်ကပြောတယ်၊ جب ملاپ کرے تو پردہ کا لحاظ کرے۔ မီလာပ် နှစ်ယောက်တွေ့မဲ့အချိန်မှာ ပရဒါကိုသတိထား။ နံပါတ် 2၊ ရှရီအတ်စကားတွေနော်။ လုပ်တာမလုပ်တာ တကဏ္ဍ၊ တီဗီဗီဒီယိုကြီးဖွင့်ပြီးတော့ နှစ်ယောက်နှစ်ပါးသွားပြီး တွယ်နေတာ တကဏ္ဍ။ ဒီလောက်ထိတော့ ဖြစ်နေပြီ။ တီဗီစလောင်းထဲက ဖွင့်ထားတယ်။ ဟိုမိုးပေါ်ကလာတဲ့၊ ဟိုဂြိုဟ်တု မိုးပေါ်ကလွှင့်နေတဲ့၊ ဟိုမှာ ဇောက်ထိုးမိုးမျှော် ဟိုနစ်ကပ်ကြီးကိုကြည့်ပြီးတော့ ဒီမှာ နှစ်ယောက်တွယ်နေတယ်။ ဒါဖြစ်တာကြာပြီ။ ဖြစ်နေတာကြာပြီ။ အဲ့လိုလုပ်ရင်တော့ မကောင်းဘူးပေါ့လေ။ မကောင်းဘူး။ စကားကိုထိန်းပြောရ၊ စကားကိုထိန်း၊ မကောင်းဘူး။ အဲ့တော့ အဲ့ဒီအချိန်ကျရင်တဲ့၊ شرم و حیا کو خیال رکھو۔ ပရဒါကိုသတိထားသလို ရှရမိုဟယာ၊ အရှက်ကြီးကိုဦးတည်ပြီး နှစ်ယောက်ပေါင်းသင်းပါ။ အရှက်ကြီးကိုဦးတည်ပြီးတော့၊ အဲ့ဒီမှာလည်း စကားတွေအများကြီးရှိတယ်။ ရှရီအတ်စကားတွေ၊ ဘာတွေပြောရမလဲ မပြောတတ်တော့ အဲ့ဒီလောက်ပဲပြောလိုက်၊ ရှရီအတ်ပြောသလောက်၊ အပေါ်ယံခေါင်းစဉ်၊ အရှက်ကိုသတိထား၊ အရှက်ကိုသတိထား။ خود پاک صاف رہو، ကိုယ်ကိုယ်တိုင် သန့်သန့်ရှင်းရှင်းလေးနေပြီး موقع ဖြစ်လာမဲ့အချိန်မှာ سکون و اطمینان، سکون တည်ငြိမ်မှုကိုရှာပါတဲ့။ အဲ့ဒီမသွားခင်အရင် ကိုယ့်ကိုယ်ကိုယ်မှာ တည်ငြိမ်မှုကို ဖြစ်အောင်လုပ်ပါ။ مزاج میں اعتدال، အလယ်အလတ်တန်းစား၊ ကိုယ်ခန္ဓာရဲ့ တောင်းဆိုမှု၊ ရာဂက အလယ်အလတ်တန်းစားဖြစ်တဲ့အချိန်မှ စပါ။ တောင်းကြပြီး တခါတည်း ဝုန်းဒိုင်းလုပ်မဲ့အချိန် နည်းနည်းရပ်ထား။ မဟုတ်ဘူး၊ အခြေအနေ သိပ်မကောင်းဘူး။ ဟိုကလည်း နိုင်မလား၊ မနိုင်မလား မသိဘူး။ နိုင်မလား၊ မနိုင်မလား မသိဘူး။ အဲ့တော့ အခြေအနေကို စောင့်၊ စောင့်၊ စောင့်ပြီးတော့ အလယ်ရောက်ပြီလား၊ အလယ်ရောက်မှ، مزاج میں اعتدال پیدا ہو جائے تو سب سے پہلے بسم اللہ پڑھ کے شروع کرے۔ امت، သတိထားလိုက်ပါ၊ မှတ်ထားလိုက်၊ ကျင့်ကြံပါ။ ကျွန်တော်ပြောတဲ့အတွက်ကိုတော့ ကျွန်တော့်ကို ကြိုက်သလို ဝေဖန်လိုက်ပါလေ။ ကြိုက်သလိုဝေဖန်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်ပြောတာ ရှရီအတ်ပြောနေတာနော်၊ သူတော်စင်တို့၊ ဒီပုံစံအတိုင်းကြီးသွားပါ။ ဖြစ်လာရင် အင်ရှာအလ္လာဟ်၊ ဒီပုံစံအတိုင်းဖြစ်လာ၊ သွားမယ်လာမယ်ဆိုရင် ဘာဖြစ်မလဲ။ သားသမီးဟာ ဖရစ်ရှ်တာလေးတွေဖြစ်လာမယ်၊ အင်ရှာအလ္လာဟ်။ သားသမီးတွေက ဖရစ်ရှ်တာဖြစ်လာမယ်။ အဲ့တော့ စတာနဲ့တဲ့၊ إذا أراد الجماع နှစ်ယောက်နှစ်ခု စတော့မယ်တဲ့၊ قال بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان ما رزقتنا نصيبا. အဲ့ဒီဒူအာကိုဖတ်ပါ။ ကက်ဆက်ဝယ်လိုက်၊ ကျွန်တော်ပြန်ဖတ်မယ်၊ ကက်ဆက်ထဲထည့်လိုက်၊ အဲ့ဒါကိုဖွင့်ကြည့်၊ မကြိုက်သေးဘူးဆို